Lengi kebenaren, pedaulah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur teneng. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Dara min si mehuli, pedau min si ilat, meger nget bas kegeluhen, make peda Tuhan. Lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me peda Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Ope denga sialoken kata Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, ngataken bujur kami man bandu i bas kesempaten enda ate kami guna ngaloken katandu. Kam si nampati kami i bas ngertiken katandu e, maka tambah kari tole kiniteken kami. Pengasup dingen ajari kemahendu pesinehken katandu, gelah tangkas pe banci ipedengkehkenna kerna kata Tuhan nandangi kami kerina anak-anakndu. Bujur Bapa, enda toto kami, reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi palas perenungen man banta, ibuat i bas Jeremia 35 ayatna si pe-15-ken, bagenda kata Tuhan. La erngadi-ngadi Kusuruh suruh-suruhenKu ku tengah-tengahndu, janah enggo ikatakenna man bandu gelah itadingkenndu dalan geluhndu si jahat, jenari gelah ilakoken kai si bujur. Enggo ipersingetina kam gelah ola nembah ras ngelai dibata-dibata si deban, gelah kam banci tetap nggeluh i bas negeri si enggo Kubereken man bandu ras man nini-ninindu. Tapi la ibegikenndu, dingen diatendu pe Aku lang. Kekelengen Tuhan, temanta ngatakenca, Tuhan ndilo kita. Sekali jadi, lit sekalak nande, bage medak erpagi-pagi, iidahna anakna lenga medak. E maka ituktukna me pintun kamar anakna, ilebuhna ia alu sorana si lembut, janah pe la ngenca bage, isediakenna ka pe sarapan man anakna, gelah banci berkat ku sekolah. Tapi kai si jadi? Anak ndai lalap ia tunduh bas kamarna, ban-banna ka pe la begikenna sora nandena erlebuh, seh makana terlambat ia sekolah, turah me penyesalen. Jadi kekelengen Tuhan, erpalasken renungenta, Jeremia 35 ayat 15 enda ndai nuriken man banta, uga Tuhan la erngadi-ngadi ndilo bangsana, bangsa Israel, si paksana lit i bas kesesaten. IsuruhNa nabi-nabi guna ngerana man bangsa e, gelahna banci min bertobat. Sieteh i jenda bahwa Tuhan la erngadi-ngadi ndilo kita alu keleng ate, kesabaren, bage pe pengampunen. Tapi kinata si terjadi, siidah i jenda bangsa Israel lalap mengeraskan hati. La ibegikenna kerna kata Dibata bage pe pendilo Dibata. Situasi enda berbeda ras keluarga Rehab, si kin ia tuhu-tuhu setia, tetap begiken kerna sura-sura bage pe kerna kata Dibata, janah i bas kesetianna teridah ia taat nandangi kai si iperintahken nini-ninina man bana. Jadi kekelengen Tuhan, wari enda ate Tuhan ngerana man banta, gelahna kita banci idilona, baik arah kata Dibata, arah khotbah si rusur ibegiken kita, bahkan arah pergumulen kegeluhenta, bahkan arah teguren-teguren si nderpa kita. Tapi paksa enda ate kami ngatakenca, apakah kita mau mendengarkan apa yang Tuhan sudah panggil pada diri kita? Jadi, wari enda ate kami ngatakenca, Tuhan mereken persinget man banta, idilona kita selaku anak-anakNa, selagi lit denga kesempaten, mari, rehlah man Tuhan, sitalangi pusuh perukurenta, sibegiken pendilo Tuhan e, sibahan si ngena atena, setia kita, patuh kita, maka sialoken kemalemen ate erkiteken Dibata mereken si mehulina man banta. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, aloken kami kata persinget i bas Kam nari. Uga Kam tetap ndilo kami i bas kinirbagen kegeluhen kami. Pengasup dingen ajari kami guna tetap megiken kataNdu e bage pe pendiloNdu e, gelah tuhu-tuhu kegeluhen kami enda encidahken biak-biak kemulian Dibata i bas diri kami bage pe i bas kegeluhen kami. Pengasup kami erbahan si ngena ateNdu, alemindu salah dosa kami, reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus. Amin.